Fa do u, inâ u Motei da Rèsse. I pâra ouan chan i di ti ira aprei fére de bou, inâ derî o Motei da Rèsse. Ora, l'i inu fan, l'è ju vèr a brechakye, è ch'i mitu a mindjè de pan è de fromâdzo. È vi-ti pâ inî un u, bâ de damu ouéi. È ch'achète fran damu lui, è fajîe de bâli, de bâli, è j-un aprei è j-âtre. Ora sti parèn l'a chondja: Ora, tu charéi pru peca de sta béitche. Cope vîto un bocon de pan è de fromâdzo. È l'a acoli encontre è l'a di: Tèi cho, po nun de Diu. È i u prèn chèn è bacha, è l'a pâ mei yu. Ora, sti parèn ou'an aprei l'è parti bâ fîra de Martignî po atsetâ una atse. È poi l'è inu un mussiu lui totchiè a man. È poi l'a de: Te va-te, que féi-to pè lâ? L'a di: Yo chéi bâ po atsetâ una atse. È i mussiu l'a di: È bèn, vajèn utre u bu à me, yo èn d'éi catro, puro te vèndre una. È sti parèn l'è ju outre, è poi l'a di quinta lui plijîe mei, ma falîe fére o pri. Ora, i mussiu l'a di: Vajèn tanque inâ mijon, no j'entendran inâ ouéi du pri. Ora can l'i ita inâ ouéi, l'aïe de pan è de fromâdzo, rèn que balî bîre, mindjè, è poi parlâe rèn mei da atse. Sti parèn l'a comencha a ch'encharvadjè, l'a chondja: Ma qu'éi-ti cho, sti va me tuâ, ca m'arè pru bièn chugna. È tsassîe rèn que a partî, è a chaï vuéro i atse cotâe. I mussiu l'a repondu: Sta atse te cote rèn. L'a di: Te rapiue-to que ou'an pacha, t'a bala un bocon de pan è de fromâdzo a un u, inâ i dzo de Chavîje? È bèn, iro yo, chéi ita modi tanque cacun l'uri bala caque tsouja po nun de Diu. Ora, l'a di que l'aïe tamèn fan que furi ita ubidja de o pecâ. L'aïe tre dzo que l'aïe pâ mei ju un muè a mindjî. Ora, l'a bala puè po rèn fo atse. L'i ita bièn paya.